بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في أحكام الاعتكاف. Иътикаф этмекни гьукмуларыны гьакъындан. Иътикаф, وهو لغة, тил табиатыны затдыр иътикаф, الإقامة على شيء من خير أو شر. Токътамакъ бир затны уьстюнде, яхшы болсун, яман болсун. Тилде иътикаф деп айта, бир затны уьстюнде токътасанг, шо токътагъан затынг яхшы зат болсун яда яман зат болсун, шогъар айта иътикаф деп. وشرعا, шариатда буса, иътикаф деп айтагъан зат إقامة بمسجد, межитде токътамакъгъа айта иътикаф деп. بصفة مخصوصة, оьзюню хас кюйде. Хас кюйде токътамакъ, шогъар айта шариатда иътикаф деп. والاعتكاف سنة مستحبة. Иътикаф сюннетдир. في كل وقت, гьар бир вакътиде. Адам къачан сюйсе барып межитде токътасанг, ният да этип юреги булан, шо сюннет иътикафдыр. Къачан, не вакъти барып токътасанг да, иътикаф этсенг де ярай деп айта. Шо сюннетдир. Сюемисен гюндюз бол, сюемисен гече бол, рамазан ай тюгюл вакъти бол, башгъа тюгюл. Янгыз рамазан айда иътикаф болагъан зат тюгюл. Жумада бол, жумагъа гелген заманда межитде тургъан чакъы иътикаф этемен деп ният этсенг, она шо сюннетдир. وهو في العشر الأخير من رمضان أفضل منه في غيره لأجل طلب ليلة القدر. Рамазан гюнню артда да 10 гюню бар чы, гьали муна гьана бите тура, 10 гюнлер ювукъ бола тура къалмагъа. Шо артдагъы 10 гюнде межитде турмакъ, шо артыкъдыр башгъа гечелерден, башгъа гюнлерден тургъунча. Не саялыгъа? لأجل طلب ليلة القدر. Неге тюгюл, шонда не излей адамлар ахырынчы гюнде? Лайлатул Къадр гече излейген саялыгъа. وهي عند الشافعي منحصرة في العشر الأخير من رمضان. О Лайлатул Къадр гече имам Шафиини янында шу онда гече, онда гюн бар чы, шу онну гюнню ичинде деп айта. Шо Лайлатул Къадр гече. فكل ليلة منه محتملة لها. Гьар гече шо Лайлатул Къадр гече бола алып бола деп айта. لكن ليالي الوتر أرجاها. Тек ол витрулар, витру гечелер нечик бола? 20, 21, 23, 25, 27, 30. Шо витру гечелер. Шо витру гече, Лайлатул Къадр гечесине къаршы болмакъ, шо бек шо затгъа умут деп айта. وأرجى ليالي الوتر ليلة الحادي أو الثالث والعشرين. Шо витру гечени лап да дагъы да Лайлатул Къадр гечеге ёлугъуп аларман деген умутлары, умуту къайсыдыр? Витру гечелерден 21-нчи ва яда буса 23-нчю гече деп айта. Витру гечелерден, шу Лайлатул Къадр гечеге къаршы бола алма деген умут бар, лап да бек гечелерден деп айта. 21 яда 23-нчю гече деп айта. Ну, 27 гече деп айтагъанлар да бар, алимлени тюрлю затлары бар. О саялыгъа шу онну гече ибадатгъа къаст этме тарыкъ деп айта. وله أي الاعتكاف شرطان. Иътикафны эки шарты бар. Бу ерде шарт булан къаст аркан маъна. Аркан маъна. Ну, эки тюгюл, дёрт де бар. Мен муну доскагъа язгъанман оланы. Башлап охуйум, сонг эркин англатажакъман. أحدهما, оланы бириси, арканланы, النية, ният этмекдир. وينوي في الاعتكاف المنذور الفرضية. Нузур иътикафда буса борчгъа ният этежек. Гьали бизин сюннет иътикаф да бизде бар. Ва бар борч иътикаф да. Борч иътикаф къачан бола? Адам оьзю нузур этсе, мен, мисал учун, шулай этесен, мен къалгъан рамазан айны гечелерин, къалгъан гюнлерин межитде иътикаф этемен деп. Оьзюнге нузур этдинг, оьзюнге борч этип алдынг. Сагъа ният этеген заман, иътикафгъа олтурагъан заман нечик ният этме тарыкъ? Борч иътикафгъа олтураман деп ният этме тарыкъ. А эгер сюннетге этемисен, сюннетге эте болсанг, огъар бир зат да этме тарыкъ тюгюл. Сюннетге мен ният этдим, межитде тургъан чакъы заман иътикаф этмеге деп. Туруп не вакътиде эте алсанг да ярайдыр, сюннет иътикаф этсенг. والثاني, экинчиси, лабсуму, лубсуму сизде? Лубсу. Лубсуму. Олай да ярай. اللبث في المسجد, межитде токътама тарыкъ. ولا يكفي في اللبث قدر الطمأنينة. Шо токътамакъда тынчаймакъ къадар чагъы бютюнлюк этмей. Бал аззиядату алайгьи, шо тынчаймакъ къадардан къолай токътама тарыкъсан деп айта. Бигьайсу юсамма залика лабсу укуфан. Шогъар токътады деп айтагъан кюйде. Шо иътикафда олтурду, шо токътады деп айтагъан кюйде токътама тарыкъсан. Гьали билебиз чи, намазда лап да арканлар, мисал учун, суждагъа баргъан заманда яда рукугъа баргъан заманда нече заман токътама тарыкъ, лап да минимальный азы? Тынчаймакъ къадар, субгьаналлагь деп айтагъанча къадар сама токътама тарыкъ. А межитде иътикафгъа саналмакъ учун шондан къолай. Мисал учун, 1 минутгъа токътадынг, ният этдинг межитде тургъанча заман турмагъа ният этесен. Яда буса, мен ният этдим межитде 1 минут токътамагъа деп ният этсенг, шолай 1 минут сама этме тарыкъсан деп айта иътикаф болмакъ учун. 1 минут сама тюгюл, тынчаймакъ къадардан къолай болма тарыкъ деп айта. 1 минутну пример этип гелтиремен да. Гьали муну экини эсгердик. Муну къолай бар. Аркану иътикаф, иътикафны арканлары, муну дёрт барды. Биринчиси не адам болма тарыкъ? Муътакифун. Оьзю иътикаф этеген адам болма тарыкъ. Шо иътикаф этеген адамны шартлары бар. Биринчи, ол иътикаф этеген адам межитде нечик адам болма тарыкъ? Биринчи шарты бусурман адам болма тарыкъ. Бусурман адамны не англайбыз? Кафир болса, кафирни иътикафы саналамы? Саналмай. Вал гьакъилу, гьакъыллы адам болма тарыкъ. Гьакъылы ёкъ адам межитде иътикаф этсе саналамы? Саналмай. Сонг, ан-накъау минал гьайзи ван нифас. Иътикаф этеген не адам болма тарыкъ? Гьайздан да, нифасдан да къатынгиши таза болма тарыкъ. Муна ана. Бу биринчи арканы, бу шартлары. Сонг муътакафун фигьи. Сен иътикаф не затда этесен? Мисал учун, мадраса. Мадрасада сен иътикаф этгенинг саналамы? Саналмай. Уьйде иътикаф этгенинг саналамы? Саналмай. Иътикаф этеген ер болма тарыкъ, масжиду, межит болма тарыкъ. Бу экинчи арканы. Сонг ан-нияту, нияты болма тарыкъ. Ал-фарзияту. Сен иътикафгъа борч ният деп этесен къачан? Ин кана иътикафу фарзан. Эгер сени иътикафынг борч болса. Иътикафынг къачан борч бола? Адам оьзюне, мен нузур этемен деп, оьзюне нузур этсенг. Шо заман иътикаф борч. О сагьат ниятда борч иътикаф деп айтасан. Сонг къарайбыз. Амма иза кана иътикаф мустагьаббан. Эгер иътикафы адамны сюннет болса буса, фала юштарату шайъун, бир зат да шарт этмей. Не этесен? Янгыз ал-фиъла. Иътикаф этемен деп этип къойсанг бола. Нече заман тургъанча межитде иътикаф этемен деп этип къойсанг бола. Гьали энди сонг. Сонг дёртюнчю арканы ал-лубсу, межит, сонг токътамакъ. Ан якуна аксара мин къадри тумаънинат. Токътамакълыгъы нече болма тарыкъ? Мин къадри тумаънинат салат, намазда тынчаймакъны къаданы лап да азындан кёп болма тарыкъ. То есть намазда нече заман тынчайма тарыкъ лап да аз, шо тынчайгъандан къолай болма тарыкъ межитде токътамакълыгъынг. Муна шу арканлары. Сюннет иътикафны да, борч иътикафны не башгъалары бар десе, бар. Гьали муна гележек. Неге, не башгъалары бар десе, гележек. Ва шартул муътакифи, муна мен эсгердим шартларын муътакифни. Муна китапда да эсгере тура ону. Ва шартул муътакифи, иътикаф этгенни шарты, исламун, бусурман болмакъ, вал гьакъилу, гьакъылы болмакъ, ва накъаун ан гьайзин ва нифасин, гьайздан да, нифасдан, ва жанабатин, жанаплыкъдан да таза болма тарыкъ адам. Фала ясиху иътикафу кафирин, кафир гишини иътикафы саналмайдыр. Ва мажнун, жинли адамныки де, авлия болгъан, ва гьайз, гьайзан къатынгишиники де, ва нуфасаи, ва жунуб, нифас гелегенни де ва жунуб адамныки де саналмай деп айта. Валав иртадда муътакифу, эгер иътикаф этген адам динден чыгъып къалса, Аллагь сакъласын, ав сакара, яда буса эсирип къалса, батала иътикафу, шо межитде токътай иътикафы, шо батил бола, бузула шо деп айта. Вала яхружу ал-муътакифу минал иътикафи манзурату илла ли гьажати инсан. Шо нузур иътикаф этген адам межитден чыкъмас, гьажаты болуп тюгюл эсе. Гьали не башгъалыгъы бар дедик биз? Сюннет этген адамны, и сюннет этип этген иътикафны да, и борч, нузур этген иътикафны да. Гьали нузур этген буса, сен межитде токътамагъа иътикаф этип, сагъа межитден чыкъмагъа ярамай деп айта, илла ли гьажат, гьажат тюгюл эсе. Гьали сен иътикаф этгенсен, мен бир гюн межитде иътикаф этемен деп. Сен нузур этдинг чи. Шо бир гюнню ичинде сагъа чыкъма ярамай. 10 гюнге этген бусанг, 10 гюнню ичинде сагъа межитден чыкъма ярамай. Англадыгъызмы? Шо нузур этген бусанг. Илла ли гьажати инсан, инсанны гьажаты болуп тюгюл эсе. Не гьажат болуп бар инсанны, мисал гелтире, мин бавлин, адамны сув яраву бар, мисал учун, намаз жувунма. Бузулгъан сув яравунг бар, намаз жувунуп гелесен. Шолар ярай. Ав гъаит, яда уллу эшиги бар буса. Ва ма фи маънагьума, яда шоланы маънасы не затдан. Ка гъусли жанабат, жунуплукъдан киринмек. Мисал учун, юхлады бираз эввел межитде, жунуп бола къалды адам. Шолай киринмек учун, шолай ярай деп айта. Ав, яда буса ярай, узру, узрусу болса адамны чыкъмагъа. Нечик? Мин хайзин, къатынгиши иътикафгъа токътагъанны, бойдан бузулуп къалды. Ав нифас, яда нифас болду. Фатахружул маръату минал масжиди ли ажлигьима. Шу зат учун къатынгиши межитден чыгъып болады деп айта, узрусу болса. Ав узру минал марадин, яда буса не узрусу болса чыгъа къабул иътикафгъа токътагъан адам нузур этип, аврув болса. Ла юмкину мукъаму магьу. Нечик аврув болса, фил масжиди, межитде шо аврув булан сен къалып болмайсан. Шончакъы да аврийсан, межитде шо аврув булан сен туруп болмайсан. Мисал, би ан кана яхтажу ли фаршин. Мисал учун, адам тёшекге гьажатлы. Аврый, ятмаса тёшекге болмай. Тёшекге гьажатлы. Ав хадимин, яда буса адам гьажатлы къуллукъчугъа. Бир къарыйгъан адам болмаса оьзюгер, болмай оьзю аврыйгъангъа. Ва табибин, яда буса дохтургъа бармаса ярамай срочно. Барма тарыкъса. Ав яхафу талвисал масжиди. Яда буса межитни нас этемен деп къоркъа буса. Мисал учун, адам аврый, межитни нас этемен деп къоркъа буса. Нечик мисал гелтирип къоюп болабыз межитни нас этемен деп? Ка изгьалин, адамны ичи бара, мисал учун. Гьали межитден чыгъып зат этмесем, нас этип къоюп боламан межитни. Ав идрари баулин. Яда буса адамны сув яравун сакълап болмай. Кёп агъыла, сув яравун сакълап болмай адам. Шо заман шо да узрудур сагъа. Межитден чыкъма. Муна шулай узру болгъан заманда шо нузур этип иътикафгъа олтургъан адамгъа, шулай узру болгъан заманда ярай чыкъмагъа. Амма шо узру бар туруп, межитден нузур этген адам иътикафгъа, шо чыкъма ярамайдыр. Ва хаража би къавли мусанниф ла юмкину. Мусаннифни сёзю булан чыкъды, ла юмкину деген, ай, болмай деген не зат чыкъды? Ал марадул хафифу, бираз зат авруп къалса адам. Гьали бизге айтды чы, адам иътикафгъа, нузур иътикафгъа олтурса, межитден чыкъма ярамай, узру болуп тюгюл эсе. Нечик узру мисал гелтирди? Адам авруса йимик. Нечик авруса, межитде къалып болмайгъан кюйде авруса. А эгер адам бираз зат авруп къалса деп айта, ал маразул хафиф, бираз зат авруп къалса енгил кюйде. Ка хумма хафифати. Мисал гелтире, хумма деп айта, бир лихорадкасы бар, бираз зат лихорадкасы бар. Яда иссилиги бар адам. Бираз температурасы гётерилген, янгы 37. Шо аз затгъа сен чыгъып болмайсан деп айта. Фала яжузу ал хуружу мин масжид би сабабигьа. Шо аз зат себеп саялыгъа межитден чыкъмагъа ярамай деп айта. Ва ябтулу иътикафу бил ватъи мухтаран. Иътикафы батил бола адамны ватъу этмек булан мухтаран, оьзю сююп, оьз ихтияр булан этсе, бирев гюч этмей, оьз ихтияр булан этсе. Закиран лил иътикафи. Оьзю де эсинде бар иътикаф этгенине. Алиман бит тахрими, ва билме де биле шо межитде иътикафгъа олтургъан заманда, межитде иътикафда олтургъан заманда ватъу этме ярамайгъанны билме де, гьарам экенни биле буса да. Биле буса шо заман батил бола деп айта. Ва амма мубашаратул муътакифи, иътикафгъа олтургъан адам, мисал учун, къатынына тийсе, экиси де межитде олтургъан, къолу булан тийип, например, пердавсуз къолу булан тийген, би шагьватин, оьзю де шагьват булан тийген, фатубтилу иътикафугьу ин анзала. Маниси чыгъа къалса, шону иътикафы бузула деп айта. Ва илла, эгер шолай болмаса, фала, бузулмай деп айта. Гьали къарайыз. Булай правила бар, ону гиргинче англатайым. Гьали адамны оразасы маниси чыкъса бузула. Шу дёртге бёлюнген алимлар. Ал инзал би истимна. Оьзюнг иш этип, гьалал кюйде болсун яда гьарам кюйде болсун, гьалал нечик бола, гьарам нечик бола, онда алда дарсда къарасагъыз, шонда бар. Иш этип манисин чыгъармакъ шу оразасын бузадыр. Шу мани чыгъагъан кюй. Бир. Экинчилей де, мисал учун, тиймек къолу булан, например, яда буса оьпмек. Шо гепде маниси чыкъса, къарайбыз. Оьпсенг, мисал учун, къатынгны, яда буса къолунга тийип тийсенг, шону маниси чыкъса, къарайбыз. Ин кана би мубашаратин. Эгер, мисал учун, къатынгны къолунга тийген заманда маниси чыкъса, шо да тийген заманда гёнюне тийгенмисен, яда пердавгъа тийгенмисен. Эгер гёнюне, мисал учун, пердавсуз тийгенмисен, шо оразаны бузадыр. Ин кана би гъайри мубашаратин, эгер прямо къолуна тиймей, мисал учун, пердав бар эди къолуну арасында, гёйлегине тийип, шо заман маниси чыгъып къалса, яда буса пердавуна табып оьпген бусанг, шо пердавуна табылып, шо маниси чыкъса, оразасы шо заманлар бузулмай. Бу бир. Сонг дагъы да маниси чыкъса, биз аны ойлашып яда къарап, шо да экиге бёлюне. Ин кана мин адатигьи ал-инзал. Эгер адамны адатында шо къарагъан заманда яда буса пикру этген заманда шолай маниси чыгъа болгъан буса, адатында шолай чыгъа буса шонуку, шо оразасын бузадыр адамны. Ай, эгер адам адатда пикру этип яда къарап, шо маниси шолай чыкъмай болгъан буса, шону оразасы бузулмайдыр. Мисал, шу затлагъа къаралына шунда. Сонг, би ихтилами аснаин навми. Адам юхлап турагъан заманда, мисал учун, поллюция деп айта, шайтан алдамакъ деп айта бизде. Шо юхлап турагъан заман маниси чыкъса, шо да оразасын бузмайды. Гьали энни къарайбыз. Неге эскергенмен муну? Муну алдагъы дарсларда эскерме тарыкъ эди. Нечик де шогъар гёре къыйышлы геле. Гьали мунда айтды чы бизге. Фатубтилу игътикафу ин анзала. Эгер маниси чыкъса, шо заман шону бузула деп айта не заты, игътикафы бузула. Гьали булай правила бар. Ма кана юбтилу сияма фа иннагьу юбтилу игътикаф деп бар. Ва ма ла юбтилу сияма фа иннагьу ла юбтилу игътикафа. Не зат оразаны буза буса, игътикафны да буза. Не зат оразаны бузмай буса, игътикафны да бузмай. Гьали къарайгъыз энни, межитде токътап турасан, игътикафгъа, маниси чыкъды адамны. Гьали шунда оразаны не зат бузады? Шо да игътикафны буза. Не зат оразаны бузмайды, шо да оразаны бузмай. Англадыгъызмы? Мисалы, бу шуну эскергенмен сизге. Шуланы язып аларсыз. Затда экзаменде сорайжакъман шуланы полностью.